ᱠᱚ ᱡᱚᱭ ᱢᱟᱹᱥᱤ᱾ ᱡᱚᱭ ᱢᱟᱹᱥᱤ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱨᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱞᱤᱧ ᱜᱩᱱᱢᱟᱱ, ᱰᱷᱮᱨ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱞᱤᱧ ᱮᱢᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩᱭ ᱮᱢᱟᱣᱟᱫ ᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱥᱚᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱯᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩᱭ ᱵᱷᱚᱨ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ ᱞᱤᱧ, ᱰᱤᱥᱠᱟᱥᱟ ᱞᱤᱧ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱵ ᱫᱟᱲᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱟᱭᱵᱮᱞ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱵᱟᱪᱟᱱ ᱞᱤᱧ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮᱫ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱨᱠ ᱚᱞ ᱠᱟᱜ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱥᱚᱢᱵᱟᱫ 14 ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱨ 3 ᱠᱟᱹᱞᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱚᱞ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱵᱮᱛᱷᱟᱱᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱢᱩᱨᱦᱩᱫ ᱡᱚᱢ ᱥᱤᱢᱚᱱᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱨᱮ ᱡᱚᱡᱚᱢᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱟᱹᱭᱡᱩ ᱫᱚ ᱟᱞᱟᱵᱟᱥᱛᱟᱨ ᱪᱩᱠᱟᱹᱜ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱟᱢᱟᱱᱟᱜ ᱡᱟᱴᱟᱢᱟᱱᱥᱤ ᱥᱩᱱᱩᱢᱟᱱ ᱛᱮᱭ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱪᱩᱠᱟᱹᱜ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱨᱮᱭᱮ ᱫᱩᱞ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱟᱝ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱢᱩᱨᱦᱩᱫ ᱡᱚᱢ ᱦᱚᱲᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱩᱨᱦᱩᱫ ᱡᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮ ᱤᱧ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱩᱠᱞᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱮᱛᱷᱟᱱᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱤᱢᱚᱱ ᱧᱩᱛᱩᱢᱟᱱ ᱦᱚᱲᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱢᱩᱨᱦᱩᱫ ᱡᱚᱢ ᱦᱚᱲᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ? ᱟᱨ ᱥᱤᱢᱚᱱ? ᱦᱮᱸ, ᱥᱤᱢᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱢᱩᱨᱦᱩᱫ ᱡᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱡ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱢᱩᱨᱦᱩᱫ ᱡᱚᱢ ᱨᱳᱜᱽ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱩᱪᱟᱹᱲᱚᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱳᱜᱽ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱪᱟᱹᱲᱚᱜ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱡ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱨᱳᱜᱽ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱡ ᱫᱚ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱜᱮᱠᱚ ᱡᱚᱴᱮᱫ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱤᱪᱨᱤᱡ ᱠᱷᱟᱹᱰᱩᱣᱟᱹ ᱜᱮᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱛᱷᱟᱹᱨᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱤᱧ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱰᱟᱣᱩᱴ ᱦᱮᱡ ᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱫᱚ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱥᱠᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ, ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱮᱥᱠᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ, ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱡᱚᱡᱚᱢᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱪᱮᱫ? ᱮᱱᱛᱮ ᱢᱩᱨᱦᱩᱫ ᱡᱚᱢ ᱨᱳᱜᱽ ᱢᱟ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱩᱪᱟᱹᱲᱚᱜ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ, ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱡ ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱩᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱡ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟᱭ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱡ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱡ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱡᱚᱡᱚᱢᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱥᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱩᱠᱞᱤ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱢᱮᱢ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱥᱤᱢᱚᱱ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱢᱩᱨᱦᱩᱫ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱚᱥᱛᱚ ᱰᱮᱧᱡᱟᱨ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱢ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱢᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱢᱟ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱟᱴᱮᱨᱮᱢ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱠᱤᱪᱨᱤᱡ ᱜᱮᱢ ᱡᱚᱴᱮᱫ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟᱭ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱡᱚᱢ ᱧᱩᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱛᱚ ᱢᱮᱱ ᱨᱤᱡᱮᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱩᱱᱤ ᱢᱟ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱟᱡᱟᱨ ᱛᱮ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱢᱮᱱ ᱪᱟᱞᱟᱝ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱚᱵᱚᱥᱛᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱪᱟᱵᱟ ᱜᱮᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱ ᱪᱟᱞᱟᱝ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱡᱚᱝᱲᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱫᱚ ᱨᱚᱲ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱥᱮ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱵᱮᱸᱜᱮᱫ ᱵᱟᱲᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱦᱤᱨᱠᱷᱟᱹ ᱜᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱩᱨᱦᱩᱫ ᱡᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮ᱾ ᱛᱚ ᱢᱮᱱ ᱨᱤᱡᱮᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱟᱹᱭᱵᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱵᱟᱭᱵᱮᱞ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱫᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱢᱚᱱᱟᱱ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟᱭ? ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟᱭ᱾ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱩᱠᱩᱜ ᱠᱟᱱ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱦᱚᱲ ᱥᱮᱫ ᱜᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱫᱚᱭ ᱥᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱡᱮ, "ᱮ ᱞᱟᱸᱜᱟ ᱵᱚᱡᱷᱟ ᱛᱮ ᱛᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱚ, ᱫᱮᱞᱟ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜᱚᱜ ᱯᱮ, ᱤᱧ ᱜᱤᱧ ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱯᱮᱭᱟ᱾" ᱛᱚ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱢᱮᱱ ᱨᱤᱡᱮᱱ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ ᱡᱮ ᱩᱱᱤ ᱚᱠᱚᱭ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱟᱡᱟᱨ ᱥᱮ ᱢᱮᱱ ᱪᱟᱞᱟᱝ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱯᱚᱨᱤᱥᱛᱷᱤᱛᱤ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱟᱭᱟᱜ ᱢᱮᱱ ᱱᱚᱡᱚᱨ ᱥᱮ ᱟᱥᱚᱞ ᱱᱚᱡᱚᱨ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ ᱡᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱫᱩᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱠᱚ ᱤᱧ ᱵᱩᱜᱤ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱵᱟᱭᱵᱮᱞ ᱨᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱰᱷᱮᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱠᱟᱬᱟ ᱦᱚᱲᱮ ᱵᱩᱜᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱯᱟᱜᱽᱞᱟ ᱦᱚᱲᱮ ᱵᱩᱜᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱥᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱲᱮ ᱵᱩᱜᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱩᱨᱦᱩᱫ ᱡᱚᱢ ᱦᱚᱲ, ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱠᱟᱬᱟ ᱦᱚᱲ, ᱟᱭᱢᱟ ᱦᱚᱲ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱮᱱ ᱪᱟᱞᱟᱝ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱱᱚᱡᱚᱨ ᱥᱮ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱱᱚᱡᱚᱨ ᱫᱚ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱟᱨ ᱫᱩᱠᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱦᱚᱲ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱧᱟᱢᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱮᱱ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱮᱴᱨᱟᱠᱥᱚᱱ, ᱢᱮᱱ ᱪᱟᱞᱟᱝ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱫᱩᱠᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱚᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨᱮ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱦᱟᱨ ᱮᱠ ᱫᱩᱠᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱡᱮ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱚᱜ ᱢᱟ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩᱧ ᱵᱩᱜᱤ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱤᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱤᱢᱚᱱ ᱯᱟᱛᱨᱟᱥᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱧᱟᱢ ᱮᱱᱟᱭ, ᱚᱸᱰᱮ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮ ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱡᱟᱛᱮ ᱥᱤᱢᱚᱱ ᱯᱟᱛᱨᱟᱥ ᱩᱱᱤᱭᱮ ᱵᱷᱚᱨᱟᱭ ᱥᱮ ᱩᱱᱤᱭᱮ ᱵᱩᱜᱤ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ? ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱟᱹᱭᱡᱩ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱟᱢᱟᱱᱟᱜ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟᱭ? ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱮᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱮᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤᱢ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ, ᱠᱟᱹᱭᱵᱟᱨ ᱟᱠᱚ ᱯᱷᱟᱨᱩᱥᱤ ᱠᱚ ᱥᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱠᱚ, ᱟᱠᱚᱨᱮᱱ ᱪᱮᱞᱟ ᱠᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, "ᱚᱠᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱫᱚᱭ ᱱᱟᱨᱵᱟ ᱠᱷᱟᱨᱵᱟ ᱠᱟᱫᱟ? ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ, ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱚᱨᱮᱡ ᱠᱚᱠᱚ ᱵᱚᱱ ᱫᱟᱱ ᱠᱚᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ᱾" ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱤᱥᱩ ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱮᱫ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ? ᱢᱮᱛᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱡᱮ, "ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱜᱚᱡᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱚᱡᱚᱜ ᱞᱟᱦᱟᱣᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱩᱭ ᱢᱟᱹᱭᱡᱩᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱥᱚᱢᱵᱟᱫ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱨᱚᱪᱟᱨ ᱛᱟᱨᱟᱜ ᱛᱟᱭ ᱢᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱜᱟᱱ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱸᱰᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱚᱱᱮ ᱥᱤᱢᱚᱱ ᱯᱟᱛᱨᱟᱥ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱵᱷᱟᱜᱟᱱ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱ ᱢᱮᱱ ᱨᱤᱡᱮᱱ, ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱤᱡᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱥᱤᱢᱚᱱ ᱯᱟᱛᱨᱟᱥ ᱥᱮ ᱢᱩᱨᱦᱩᱫ ᱡᱚᱢ ᱨᱳᱜᱽ ᱫᱩᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱠᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱜᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ? ᱚᱨ ᱥᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱮᱴᱨᱟᱠᱥᱚᱱ, ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱢᱮᱢ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱤᱧ ᱫᱚᱭ ᱧᱮᱞᱮᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱭ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚ ᱫᱩᱠᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱡᱟᱣᱜᱮ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱤᱱᱨᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱚᱲ ᱤᱧ ᱠᱚ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱹᱧᱟ ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱨᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱚᱲ ᱤᱧ ᱵᱩᱜᱤ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ ᱨᱤᱡᱮᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ, ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱴᱩᱣᱟᱹᱨ ᱟᱢᱟᱨ ᱠᱚ ᱫᱩᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱠᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱤᱢᱚᱱ ᱯᱟᱛᱨᱟᱥᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱ ᱥᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱞᱟᱝ ᱧᱟᱢᱮ ᱠᱟᱱ ᱞᱟᱝ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱞᱟᱝ, ᱵᱚᱞᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱩᱱᱤᱭᱮ ᱵᱩᱜᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱭᱢᱟ ᱰᱷᱮᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮ, ᱫᱩᱠᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮ, ᱡᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ, "ᱤᱧ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱹᱧ ᱯᱮ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱶ ᱨᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱡᱚᱢ ᱧᱩᱭᱟᱹᱧ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱵᱩᱜᱤ ᱯᱮᱭᱟᱹᱧ, ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱯᱮᱭᱟᱹᱧ᱾" ᱛᱚ ᱢᱮᱱ ᱨᱤᱡᱮᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮ ᱟᱢᱮᱢ ᱠᱩᱠᱞᱤᱢ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱮᱫ, ᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱨᱚᱲ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱟᱢᱤᱧ ᱮᱢᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱛᱚ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱯᱮ ᱤᱧ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱠᱩᱠᱞᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱫ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱫᱚ ᱮᱢ ᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱞᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱟᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱵᱷᱚᱨ ᱯᱮ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱟᱞᱮ ᱡᱟᱢᱟᱞ ᱵᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱟᱯᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱤᱧ ᱠᱚᱭ ᱡᱚᱝᱟ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚᱭ ᱡᱚᱝ ᱯᱮ᱾